Djavadjavay a mapuljat, na makaya tjen a na suljivat. Saka tucu a kadjamadjaman, uri tja supuin a kai nua Cemas, imaza i tua Isaya a sulatan, imaza i tua 41 kayan, patje 21 kalan, patje 29 kalan. 以賽亞書41章21節到29節。 Ivu a Cemas a maya tucu, kelju, pasemalavu, timun a cemas nua kana kuni anga, a huangti nua Israil a Cemas, maya tucu a ivu. Patevutau a ivu a nu pacugan angata. Kelju, palayangu a ivu tua patjara uri mapacun nu tjaivili. Palaruayu a pasemalaw tua pacugan nua sitjaisangasan. Palaruayi amen, ulja men a kemeljang tu uri namakuda nu tjaivili. Palaruayi amen tu uri namakuda nu tjaivili. Ki men a kemeljang tu cemas mun. Kasengsengu ta nangua, tuki manu mun a paljeteku tua kapaula. Ulja men a samali sa ne karivalic. Neka nu nu susu, a nu kinudan, neka nu pacugan, a semukusukup tjanumun na seminavaar. Na pinili anga ken tua macidilj i kacedas, uri ku pakasiviling timadju a mangtjez a kieciyan tjanumun, sa djakdjakin a marka huangti a maru djemakdjak tua buni, a namaya tua rukasengsengseng a seman turivucan tua ipu. Tima tjanumun aza na palayang a ivu tua uri izua namaya tucu, saka makaya men a inika pasaliw a kai nimadju aya. Neka tjanumun nu na patjenema tua namaya tucu, neka nu na remanda tu na ivu mun tua namaya tucu a kai. Tiaken a Cemas a sangasangasan a pasemalaw taicu a na penakalevaleva a kai tua i Siun. Na semekaulj aken tua sasekauljan a pasa Yerusalim, a paaivu tu a nu sikataqaljan mangtjengtjez anga. Nu pacun aken tua kana cemas anga, neka nu ka macidilj nu izua siaivu a kai. Neka nu ka macidilj nu macaqu a temevela tua ku sinikivada. Kana cemas anga neka nu kacaquin, kana samiamia anga na parut, neka nu picul. Aicu kai nua Cemas. Tucu a kadjamadjaman a sinipupatarevan, 虛無的神明，虛無的神明。人心常存西瓜倚大邊的想法，看到哪一邊勢力大，就偏往哪一邊。 許多人的信仰也是如此，廟拜過一間又一間，若覺得這個神明不能實現自己的願望，便轉向另一個神明祈求。 聽人說哪個神明較靈驗，就去信奉那個神明。人總是期待自己信仰的神能帶來祝福，但得到祝福之後，就將其拋諸腦後。 直到某一天，生活又遇到困難，不順遂，再回來求告神。如此反反覆覆的追求，卻始終無法得到真正的平安順遂。 同樣的，我們若帶這種卑劣的心，只想投機式的討好上帝以取得祝福，終究無法得到真實永恆的生命賞賜。 虛無永遠無法勝過真實，正如黑暗無法勝過光，死亡無法勝過生命。在掌管世界萬有與主宰歷史的上帝手中，沒有虛無，只有真實。 祂真實成就祂的旨意，以祂的全能驅散所有的虛空。Sinaya tucu a kadjamadjaman, 虛無的神明。Sa tucu a sinipakinemnem tjanuitjen, 上帝有全能的作為，那虛無的神明與靈界的勢力無法超越祂。 Sinaya tucu a kadjamadjaman, aru tja kigaduin a kinemnem saka kainuli. 掌管歷史、主宰萬有的上帝，求祢使我能重新認識祢，也讓我認知自己常在搖擺不定中做出錯誤的選擇。 願主赦免，使我能全然投靠祢，不被虛無的事物迷惑。Ru kiljivakan, ru pupiculan a Cemas. Maljimalji, maljimalji a nia Cemas tjarivavaw. Kiaung amen, la men a na tja kemeljang tua mana su picul. A uri kemeljang amen tu, tiamen aicu a nia saluan, inika men a na penaulidan tjayaw, izua men sakamaya pacacikecikel, inika men a kemeljang a pinili tua nanguaq kata nakuya. Cemas, la su sinipazekatj, la men a na kipaparangez, la men a na papuljat a kipaparangez tjanusun. Laika men a na salinga tua za a neka angata nu pacugan, a mareka nemanemanga i maza i kacauan, aya ken a kiaung. Maljimalji, maljimalji ku inuli pakata su ngadan ti Yisu Kiristu. Amin. Maljimalji tucu a kadjamadjaman, a tja kinaruljuay a semupu a kai nua Cemas. Tucu a kadjamadjaman, a sinipatarevan tjanuitjen tjayaw. A mareka samiyamiya a cemas, neka angata nu pacugan aya. Saka la tjen a na kemeljang tu, amin a tja Cemas i tjarivavaw, mana izua picul, mana kemeljang tua tja aung, kemeljang tua uri makaya Cemas a tjanuitjen. Titjen i maza i kacauan, maretimaljimalji a tja sipacunan, maretimaljimalji a tja kinemeneman, ljakua mamaw a tja Cemas, i maza i tjarivavaw, a tja Kama Cemas. Maya angata a pasumayamaya, maya angata kipakim tua mana ini neka nu pacugan nua cemas, a mareka samiyamiya. Titjen, nu secevung itjen tua tja siselepay, vaik itjen a karakim tua mana tja varung, tja kipalaingan a tja varung tja kinemeneman, a kipakim tua uri makaya paselin tjanuitjen. Saka, aicu a namatucu a neka angata nu pacugan a samiyamiya a cemas, la tja tjaulai. La tjen a na vaik a kipakim tua mana tja makaya i maza i tua i selem, a tja makaya i maza i tua na macay. Saka na izuanga a puzangalan, izuanga uri makaya tja sikamakaya a mipicul, saka na makaya izua tja puzangalan anga a palalaut. A palalaut anga a patje mamilji, saka na makaya itjen a na kipalaing tua tja Cemas i maza i tjarivavaw a tja Kama Cemas, aya ken a pasemalaw. La tjen a na kemeljang, la tjen a na kipaparangez, tua mana izua susu nua Cemas, nakuya kipakim tua za neka nu susu a cemas a samiyamiya, aya ken a pasemalaw, saka maljimalji. Maljimalji, la tjen a na pupicupicul, la tjen a na kemeljang, tu izua mana kaulidan a tja Cemas, aya ken a pasemalaw, saka maljimalji. Maljimalji, maljimalji, tucu a kadjamadjaman, na makaya itjen a na semupu sa tja kilaruay, saka na makaya itjen a na tja makaya i maza i tua tja parutan, aya ken a pasemalaw. Maljimalji, la tjen a na suljivatj tua tja kiniadavan. 大家平安。